Wayanam viewers, takamem agampe nolum emergency pe lukan bidung. Ngo belo comment lo ayin bilamang. Company e heme YouTube company e auto dub engko hemi liktung, auto engko pe iliktung iname hemi bun namang ai. Hemi bun namanam legape nolum berekta video ko bonai bitung. Berem nolu gairupe kanggap palang imul agomem tatbe ye. Lebut delo heke heke pimang ai hupang na hem ikane iem nolum takamem ngo emergency pe lulen bidung. Iname video berem aipak pe kanggap toka takame kenma ye. Bere ngo at bitung ai dokom takame berem kenma ye mulang ngo be ibitung. Depe pak idolang. Engko toka. Engko hok video hok kabom dola nolu. Berem oke dola ka toka i. Delo nok menam arut paga ai ku Hindi pidokom ayari pidokom nok menam pe iem. Bere ngo hena videom ngo engko ilik bidang nolu me. Mobile akon nok kadolang ngo ibidak dem kadola nolu idolang agomem delokke tatbe ye ai. Agome tatbe rungane moko, company e YouTube company e moko, auto dubbing hem ilik tulang. Dekepe problem dun, idokom kenne kídare kasidupe, kenmane kídar legape ngolu bidung bena videom ngo bonai bitung, satakame aipe kalang. Bena homeng tatung ai. Bere ngo oke open dak ai hi video ai. Iem bena tatpa mato ai, English pe mandu to ai. Iem hena holok holok hepe kilik toka hena holok hepe ha. Hepe iem hena hepur ke hine ko kadu da. Kinar he hena hena. Hepur ke hine hepe hepe nyum toka katola holok nyum toka. Iem kangkitola rumke belo kangkitola. Hena rumke holo adung. Auto track, hena auto track adung ai. Auto track em hepi toka ai. Auto track em iem ben English kola ben United States kola Indonesia. Original holo Indonesia holo ilik toka ai ben right dope hupa English holo mari ilik tune. Holo Indonesia holo ilik toka. Dela ayo kon ke Indonesia kamape Hindi original emlang kom kaya ai. Iem holok anyi holo ke kole di clear paron dena hum hupa ngo hepi totu. Tena kaipe manyam kan ai. Tena. Te iem leko, ako leko kudaku kalangku de. Leko kulaku kalangku iem hina hi auto dub emla kadu tu. Hina auto dub hi kadu tu. Idokom holok holok ingko mako ai hok hepi toka ai holok kilik toka hong na hepe. Hepe kilik iem lo. Ngopa holok hi apun pine ko kadu tu ai kinar hi. Delo gia. Debe hina auto track holo ai kangkir kumar ko hina auto track holo ai ai. Telo English telo iling mul kangkila bebe manya tena tatpang kumanai. Him holok ijun hiam dunena. Deme hupak leko kuda kalangku de, gaipe. Hupak leko kuda kalangku ka. Dem nolum ngo emergency bibidung hina holok, holok hi apun ke hine ko kadung. Holok depe nyumla ka hina. Nyumdu tungai holok ai. Hina. Holok, holok kilik iem. De auto track lendung ai, last pe. Auto track lendung. Delo bena, anyi ko Indonesia original, English United States, de belok ye mar, angu pe mandu, de Indonesia original. Nolum ko yokom lubito, ayo kone Hindi original emlang kom kadung. Holok kilik toka. Tena man kaku nai. Yen taka, medeke pe nolu. Ilang ka nolum ngo ayin bilamang ngo. Hi labut delok amang ayai, hi nying na lendune, botte botte ne YouTube ga, ingko kídar delokke. Holo company e ilik dung, him ati lokom ibun namang ai. Dem nolu hina ben auto dub emla kadu tu ai. Him ngolu iling mang, bulu moko ilik hitu nolu. Ngo kono kai video bonai bi penam ko ai. Dena. Iem terem ngo video terem hupak play mato ai. Hupak play katu. De play mílo tere. Holok, hepe, hepe robai mílo. Tena. Hepur ke hai ne hu, depe robai pelagi dong. Dena auto track gangka nai. Auto track English telong orai ilik ku mílo hena. Holo. Holo auto track gangka tu. De ngo hena ngo auto track him oke gailang. English holo ilik toku tu. Dena dempe man kakun. Da ako, holo himiye ku ai, bena auto track. Auto track bula aiku, delo, belo Indonesia belo kilik toka. Oke Indonesia emla kadung abut ke Hindi original emla kongkai. Abut di penam kamang de petom ai holok petom. Holok iye, auto track aye, ho Indonesia ilik ye, den terangkan. Iyem nolum takamem ngo emergency pe him video him bonai bidung. Ngo comment lo ayin bilamang hina katoka. YouTube hum kolo gai company lok him auto dub him ilik tung iyem him hatai lamang. Iname nolum takame ngo emergency bulu bidung. Mena takame kalang ka video hum holok hum kolo lang.